Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei layơ Kră Yang krao buăl yak kiơ̆ minh trong mă buăl ưh ti mă đei layơ tơchĕng truh ưh? Lu bơ̆n ngăl tơchĕng khan bơ̆n gô chu yom kiơ̆ Kră Yang mă khan thoi yơ hĭ. Mă lei truh kơ đei tơpă athei yak hlôi đơ̆ng anih hơđơ̆ng, lu bơ̆n 'nao ƀôh noh jơ̆ minh tơdrong pơlong lăng. Lei kơplah noh lu bơ̆n hăm pơ̆n nuih wă tơl o ă hăm Sư ưh? Lei lu bơ̆n hăm wă ăn hloi jơhngơ̆m achăng đĭ đăng dôm tơdrong wă yak kiơ̆ nơ̆r krao đơ̆ng Sư ưh? Năr 'nâu, năr 24 khei 10, hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Joy Brunson, kơ̆l bai Buăl hăm wă achăng lê̆ tôm tơdrong? Lăm năr phĕt pơkong, ƀar 'nu klo akăn nhi đei pơyơ̆r nơ̆r pơkă hơpơi hơdai Kră Yang khan lu nhôn gô ling lang yak kiơ̆ tơdrong chông anhăk đơ̆ng Sư. Lu nhôn kư̆m đei chih păng kĭ lăm minh tơdrong pơgơ̆p hơdai khan inh gô chu yom klo lăm dôm tơdrong pơdrơ̆ng kơ hnam dơnŏ, na sư gô ling lang chông anhăk hnam dơnŏ kiơ̆ trŏ rok trong mă Kră Yang krao. Pơma lei ƀônh dêh, Kră Yang ba năm tơ yơ lei kon kiơ̆ tơ noh. Yua kơ bơngai kiơ̆ Kră Yang ayơ kư̆m hơmet lê̆ bơih, jơ̆ athei thoi noh bơih. Mă lei dah Kră Yang krao buăl tơpă, lei buăl hăm wă yak năm ưh, hăm wă yak năm na ưh kơ đei dan nơ̆r jet hăm Sư ưh? Ƀar khei đơ̆ng rŏng kơ iŏk băl, inh oei hơoei tơ hơnă anih sơng tơmoi, kư̆m oei hrăt hrot pơih dôm lu kơthŭng tơmam lăm hnam 'nao. Klo inh brŏk đơ̆ng jang, lăng inh păng pơma 'nhŏng mơn ƀôh Kră Yang oei pơdrŭt hnam dơnŏ bơ̆n năm tơ minh pơlei tih nai lăm khei đơ̆ng rŏng. Rŏ lăng buăl gơh pơwao tơdrong inh đei chrêu kơplah 'noh. Đĭ chăl inh juăt kơ năr 'nâu tơ âu dơning tơto. Nhen thoi rim kơ sơnăm ayơ kư̆m kăl kơ hơmet hnam. Na klo inh noh tơplơ̆ dơ̆ng, đĭ chăl arih lăp oei tơ minh pơlei iĕ. Lei na dang ei, 'nhŏng khan ƀar 'nu nhi kăl kơ hơmet đĭ tơmam ataih đơ̆ng hnam dơnŏ, bôl buăl păng achăng dôm tơdrong juăt wă năm tơ minh anih ưh ti mă biơh truh, ưh kơ đei băt kơ bu lăp lăm dôm giĕng bơih. Tơpă anat dêh wă roi tơbăt hăm hnam dơnŏ păng bôl buăl tơdrong 'nâu, yua kơ lu nhôn ưh kơ đei nơ̆r tơblang ayơ nai 'nguaih kơ nơ̆r Kră Yang krao thoi noh. Lei na trŏ kơ năr Nôel, lu nhôn hơtŏk tơmam tơ kơpal gre tih păng pơge đơ̆ng rŏng hnam dơnŏ nhôn yak năm. Rok trong, tơdrong hli tơrơ păng ngĭl ngŭl ƀĕnh lăm jơhngơ̆m. Hăm trŏ 'nâu trŏ kơ Kră Yang wă ưh? Tơdah dôm tơdrong pơchah răm lei thoi yơ? Nhi 'nao iŏk băl, ưh kơ đei anih ayơ gơnang, pơm thoi yơ mă gơh arih? Inh apinh ưh kơ đei roi tôm hơđăl, mă lei 'noh tă kơ jơ̆ jơ năr pŭn hiôk hloh lăm chăl arih lu nhôn. Lu nhôn đei lăng ƀôh Kră Yang bơ̆ jang hăm minh tơdrong hlĭch chrơp mă ưh tam mă ƀôh adrol 'noh. Tơpă, đĭ đăng dôm tơdrong kiơ Kră Yang kăl tơ anih buăl lăp jơ̆ minh nơ̆r oh ah, Sư lăp kăl kơ tơdrong chu yom đơ̆ng buăl đĕch. Păng dah buăl wă đei jơhngơ̆m pơm tơdrong 'noh, Sư gô pơih dôm lu tơnăng 'măng mă buăl ưh tam đei tơchĕng truh. Tơdah năr 'nâu Kră Yang krao buăl bơ̆ jang minh tơdrong kiơ 'noh, dah yak năm truh tơ minh anih ayơ 'noh, buăl hăm pơ̆n năm ưh? Buăl hăm pơ̆n achăng đĭ đăng dôm tơdrong kiơ juăt dêh, dôm anih hơđơ̆ng wă yak kiơ̆ trong Sư đei hơmet ăn kơ buăl ưh? Kơdih Mathiơ đei pơm thoi noh mă ưh kơ đei wă tơtăm. Yêsu năm ataih 'biơ̆ đơ̆ng noh, na Sư 'bôh Mathiơ oei jang 'bơ̆t hnam thuê̆. Yêsu pơtơm sư khan: "Bĕ kiơ̆ Inh." Na sư gruih iung kiơ̆ hloi Yêsu. Mathiơ chăl 9 trong 9. Lăm kơplah Mathiơ pơdrơ̆ng achăng tơdrong arih mơdrŏng, hiôk tôm mah wă kiơ̆ Yêsu, sư thar đei bơngai nai che bơlê yua kơ tơdrong jang iŏk thuê̆ chăl 'noh đei bơngai nai pơchăm. Lu bơngai Pharisi 'bôh thoi noh na jet lu bơngai pơhrăm păng Sư thoi âu: "Yua kơ kiơ Yêsu sŏng sa hơdai păng lu bơngai iŏk jên thuê̆ hăm lu bơngai pơm yoch?" Yêsu kơtơ̆ng hloi lu sư pơma thoi noh, na Yêsu khan kơ lu sư thoi âu: Lu bơngai liêm akâu ưh kơ kăl kơ 'bok pơgang ôh, pôm lu bơngai jĭ jăn đĕch kăl kơ 'bok pơgang. Na iĕm tơchĕng lăng tơdrong 'noh bĕ, wă kơ iĕm băt 'mêm mơnat kơ đĭ đăng bơngai. Inh jur tơ âu ưh kơ sĭ chă wơ̆n lu bơngai 'lơ̆ng ôh. Inh năm tơ âu wă wơ̆n chă lu bơngai yoch, wă kơ sư tơbral kơdih tơdrong yoch sư. Mathiơ chăl 9 trong 11 truh trong 13. Kră Yang ưh kơ krao dôm lu kon bơngai 'lơ̆ng. Sư krao dôm lu bơngai wă ăn jơhngơ̆m chu kiơ̆ nơ̆r Sư. Lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei, buăl gô 'bôh đĭ đăng dôm lu bơngai đei Kră Yang yua tă kơ ưh kơ đei 'lơ̆ng tôm. Đĭ đăng lu sư đei kăl 'bok dŏng pơklaih, păng đĭ đăng lu sư đei tơl khan: "Đei inh tơ âu, apinh Ih wơh inh năm." Êsai chăl 6 trong 8. Athei pơyơ̆r kơ Kră Yang nơ̆r tơl oh ah đơ̆ng buăl lăm năr 'nâu, păng buăl gô 'bôh Sư chông anhăk buăl truh tơ dôm anih buăl ưh timă đei lah sơ̆ pơ̆n hơpo truh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, bơnê kơ tơdrong pŭn đơ̆ng Ih yua kơ Ih ưh kơ chă bơngai 'lơ̆ng tôm, mă chă chă dôm jơhngơ̆m wă chu yom. Apinh bơtho kon băt tơl oh ah dah kơtơ̆ng nơ̆r krao đơ̆ng Ih, mă khan kơplah kon ưh timă 'bôh đĭ rok trong tơ anăp. Apinh ăn kơ kon đon lui păng jơhngơ̆m pơ̆n nuih wă achăng anih hiôk hơđơ̆ng đơ̆ng kơdih, păng yak kiơ̆ Kră Yang rim năr mă rok trong đei lơ tơdrong pơmat tat. Kon lui khan mă tơ anih ayơ Ih chông kon năm, 'bơ̆t noh gô đei 'bĕnh blai tơdrong oei hơdai păng pŭn hiôk ưh kơ tôch đơ̆ng Ih. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Kră Yang ưh kơ đei athei buăl đei 'lơ̆ng tôm, athei gơh gei dah đei bơih tơdrong prŏh hơmet tôm kơ chăl arih bơ̆n. Sư lăp wă mơ̆ng buăl tơl oh ah, đei kon dâu. Păng đơ̆ng nơ̆r tơl hmă đĕch noh, Sư gô pơih ăn dôm tơnăng 'măng jơ năr hloh kơ đơ̆ng đon bơ̆n tơchĕng. Tơdrong noh jơ̆ dah Kră Yang tơlĕch nơ̆r krao, buăl hăm wă chu kiơ̆ achăng đĭ dôm tơdrong wă yak kiơ̆ Sư ưh? Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma tơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.